ⵏⵜⵜⵔⵃⵃⴰⴱ ⵣⵣⴰⵢⵡⵎ ⵖⴰⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵣⵉ ⵔⵔⴱⴰⵟ, ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵉⵣⵡⴰⵔ ⵣⴳ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴷ ⵉⵣⴳⵢⴰⵙⵏ. ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵉⵔⵇⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⴷⵉ ⵜⵣⴷⵉⵖⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⴷⵉ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵍⴽⴰⵜⵉⴱ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵎⴰⵙⵙ ⴷⵊⵓⵏ ⴽⵉⵔⵉ ⴷ ⵍⴽⴰⵜⵉⴱ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴷⵉ ⴷⴷⵉⴼⴰⵄ ⵎⴰⵙⵙ ⵜⵛⴰⴽ ⵀⴰⴳⵍ. ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵚⵚⵅⵉⵔⴰⵜ ⴱⴷⴰⵏⵜ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵓⵢⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⴰⵙⵢⴰ. ⴷⵉ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵜⴱⴷⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⵡⵉⵙⵙ 10 ⵏ ⵓⵢⵔⴰⵡ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⴷⵉ ⵚⵚⵃⵔⴰ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴰⵔ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ 24 ⵣⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵏⴷⵊⴰ. ⴰⵣⵓⵍ. ⵉⴼⴼⵖ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵇⵉⵙ ⵅ ⴷⴷⵉⵡⴰⵏ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⴱⵍⵍⵉ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵉⵔⵇⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⴷⵉ ⵜⵣⴷⵉⵖⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⴷⵉ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵍⴽⴰⵜⵉⴱ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵎⴰⵙⵙ ⴷⵊⵓⵏ ⴽⵉⵔⵉ ⴷ ⵍⴽⴰⵜⵉⴱ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴷⵉ ⴷⴷⵉⴼⴰⵄ ⵎⴰⵙⵙ ⵜⵛⴰⴽ ⵀⴰⴳⵍ. ⵓ ⵜⵓⵖⴰ ⴰⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵊⴰⵔ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⴷ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⵢⵓⵄⵔⴰⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵅ ⵓⵙⵉⵔⵓ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰ ⵏ ⵜⴷⴷⵓⴽⵔⴰ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵙ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⴷ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵔ ⵅ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵉⵛⴰⵔⵛⵏ ⴷ ⵜⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵉⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⴷⵊⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵜⵉⵏⵏⵉ ⴷ ⵉⵛⵜⵏ. ⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⴰ. ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵉⵙⵜⵇⴱⵍ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴳ ⵉⵖⵔⵎ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⴳ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⴰⵎⵔⴰⵢ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⴷⵊⵓⵏ ⴽⵉⵔⵉ ⴷ ⵓⵎⵔⴰⵢ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵏ ⴷⴷⵉⴼⴰⵄ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⵜⵛⴰⴽ ⵀⴰⴳⵍ, ⵉⴳ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵅⴼ ⵓⵙⵕⵚⵓ ⵏ ⵉⵣⴷⴰⵡⵏ ⵏ ⵜⴷⴷⵓⴽⵍⴰ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵉⵜⵎⵔⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⵓⵙⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵔ ⵅⴼ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵙⵏⴰⵜ. ⴰⵙⵜⵇⴱⴰⵍ ⴰⴷ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵉⵣⴷⵉ ⵙ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵜⴰⵔⵙⵎⵉⵜ ⵉⴳⴰ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ. ⴰⵎⴽⵏⵏⵉ ⵉⵃⴹⵕ ⴳ ⵓⵙⵜⵇⴱⴰⵍ ⴰⴷ ⵙⴳ ⵉⵏⴰⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵙⵙⵉⵢⴷⴰ ⴱⵉⵜ ⴷⵊⵓⵏⵣ ⵜⴰⵎⵄⵉⵡⵏⵜ ⵏ ⵓⵎⵔⴰⵢ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⴽⵓⵎⴰⵔ ⴰⵏⵎⵀⴰⵍ ⵏ ⵇⵉⵙⵎ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵓⵏⵇⵇⵔ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵥⵍⵎⴰⴹⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴳ ⵉⵖⵔⵎ ⵓⵎⵍⵉⵍ ⴷ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⴷⵉⵔⵉⴽ ⵛⵓⵍⵉⵜ ⴰⵎⵄⵉⵡⵏ ⵏ ⵓⵎⵔⴰⵢ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵉⴽⵍⵍⴼⵏ ⵙ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏ ⴰⵙⵢⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵃⵉⵟ ⵍⵀⴰⴷⵉ. ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵃⴹⵕ ⴰⵙⵜⵇⴱⴰⵍ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⵟⵟⴰⵢⴱ ⵍⴼⴰⵙⵉ ⵍⴼⵉⵀⵔⵉ ⴰⵎⵛⵉⵡⵕ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴷ ⵚⴰⵍⴰⵃ ⴷⴷⵉⵏ ⵎⵣⵡⴰⵔ ⴰⵎⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ. ⴷⵉ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵓⴱⴰⵕⴰ ⴷ ⵉⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏⵉⵢⵏ ⵙⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⵙ ⵔⵄⴷⵔⴰⵏⴰⵜ ⵏ ⴷⵙⴰⵙ ⵉ ⴷⵉ ⵢⵓⴷⴼ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙⴰⴷⵓ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵎⵉⵏ ⵉⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵢⵔⴰⵡ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵙⴰⴷⵓ ⵢⵉⵙⵎ ⵜⴰⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵏ ⵔⵄⴷⵔⴰⵏⴰⵜ ⵢⵉⵔⵉⵡⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⵙⵓⵔⴰⴼ ⵉ ⵇⴰ ⵢⵓⵢⵓⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵅ ⵓⵎⴷⵢⴰ ⵓⴷⵖⴰⵜ ⵢⵓⵎ ⵉ ⵜⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵜ ⴷ ⵜⵙⵖⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷ ⵜⵔⵉⵍⵍⵉⵢⴰⵜ ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵛⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵖⴰⵔ ⵡⴰⵏⵉ ⵏ ⵓⵏⵓⵊⵓ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⵔⵢⴰⵣⵏ ⵏ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴷⵉ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⴰⴽ ⵉⵇⵔⵉⵏⵏ ⵏⵙⵏ ⵉⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏⵉⵢⵏ. ⴰⵎⵔⵇⵉ ⵣⵉ ⵜⵔⵣⵣⵓⵜ ⵉ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵛⵔⴰⴽ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⴷ ⵜⵎⵓⵛⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵉⵎⵉ ⵏ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵉ ⵢⵉⵔⵢⴰⵣⵏ ⵏ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵙⵉⵎⵏ ⵜⵎⵏⵢⴰⵜ ⵓ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏⵙⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⵔⵜⵉⵜ ⵉ ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ. ⴰⵢⵔⴰⵡ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴷⵉ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵅ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵡⴰⵙⵉⵜ ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵉⵜⵜⴳⴳ ⵖⴰⵔ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ, ⵎⵔⵉⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⴳⵔⴰ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵅⵉⵏⵛⵜⴰⵔ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵉⵡⵡⵓⵔⴰ ⵢⴰⵔⵣⵎ ⵉ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⴳⵔⴰ ⴰⴷ ⵙⵉⵎⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. احنا غندرسو عدد ديال فرص الشراكة. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⴰⴷ ⵏⵥⴰⵕ ⵎⵉⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⴷⵉ ⵓⵙⵅⵉⵏⵛⵜⴰⵔ ⴰⴽ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⴳⵔⴰ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵓ ⵏⴰⵔⵣⵣⵓ ⴰⴷ ⵏⴳⴳ ⵉⵊⵊⵏ ⵜⴰⴷⵉⵏⴰⵎⵉⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ. واحد الدينامية جديدة. ⴰⵎⵓⵜⵜⵉ ⴷ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓ ⵄⴰⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴷⴰⵢⵙ ⴷⴳ ⵢⵉⵎⴰⵔ ⵢⴰⵔⵣⵎ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵉⵡⵡⵓⵔⴰ ⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵉⵎⵏⵜ ⴰⴳⵔⴰ ⵏⵙⵏⵜ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. وهذه أيضا فرصة مع هاد الشركات لكي نذكرهم. ⵓ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⴰⴽ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵙⵏⵜ ⵏⵉⵏⵉ ⵅ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⵏ ⴱⵟⵟⵓ ⵏ ⵜⵉⵔⵍⵍⵉ ⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵊⴰⵔⴰⵏⵖ ⴰⴽ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵓ ⴷ ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵖⴰ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⴰⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ ⴷⴳ ⵉⵢⵔⴰⵏ ⵓⵏⴱⴷⴷⴰ ⵅ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵎⵖⴰⵔ, ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴰⴳ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⴰⵎ ⴷ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵍⵅⴰⵚⵚ. الخاص والقطاع العام. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵜⴷⵊⴰ ⵜⵉⵙⵉⵜ ⵜⵛⵏⴰ ⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵜⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵉⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴳⴳⵏⵜ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏⵙⵏⵜ, ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⵜⵜⴷⵡⴰⵔ ⵏⵜⵜⴰ ⵖⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⴷⵉ ⵉⵜⵜⴷⴷⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵏⵜⵜⴰ ⴷⵉ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ, ⴰⵎ ⵎⴰⵎⵛ ⵉⴳⴳⴰ ⴰⵄⴷⴰⵔ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⴷⴼⵏ, ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⵅⵙⵏ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏⵙⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵉⴷⵡⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⵜⴰⴼⴷ ⵣⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵉⵜⴰⵇ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵉⴹⴼⴰⵔⵏ ⵉ ⵜⵜⴰⵃⴰⴷⴷⵉ ⵏ ⵍⴰⵍⴼⵉⵢⴰ ⵉⵜⵜⵇⵇⵏⵏ ⵖⴰⵔ ⵜⵥⵥⵓⵜ ⵏ ⵜⵛⵊⵓⵔⴰ ⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⵉⵛⵛⵏ ⵔⵖⵉⴷⵊⵜ ⴷ ⵜⵉⵢⵎⵔⴰ ⴷ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵓⴼⵓⵙ ⴷ ⵇⵟⵟⵓ ⵅ ⵓⵇⵓⴱⴱⴰⵏⵛ ⴷ ⵓⵙⵔⵎⴷ ⵏ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⴷ ⵓⴱⴷⴷⵉ ⴰⴽ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰ ⵉ ⴷ ⵖⴰ ⵉⴷⵡⵔⵏ ⵙ ⵏⵏⴼⵄ ⵅ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴷⵉ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵉ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ. ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⴼⴰⵢⴷ ⵉ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵣⵉ ⴰⵀⵉⵍ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⴰⴷⴷⵉ ⵏ ⵍⴰⵍⴼⵉⵢⴰ ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰ ⴷ ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵖⵉⴼⵙ ⵜⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵙ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵉⵥⵉⵍⵏ. ⴷ ⵓⵢⴰ ⴰⵢ ⵅⴼ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵍⵎⵓⴷⵉⵔⴰ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⴰⴷⴷⵉ ⵏ ⵍⴰⵍⴼⵉⵢⴰ ⵉ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏⵏⴰ ⵜⵜ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⵓⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ. Well, definitely the first program was done extremely well. ⴰⵣⴳⵏ ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⵣⵉ ⴱⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⴰⵃⴰⴷⴷⵉ ⵍⴰⵍⴼⵉⵢⴰ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵀⵏⵏⴰ ⵇⴰⵄ ⵎⵉⵏ ⵉⵔⴰ ⴷⴰⴳⵙ ⵉⵛⴰⵔⴽ ⴳ ⵙⵉⵏ ⵏⵏⵙ. ⵓ ⵏⵜⵙⵎⵖⴰⵔ ⵙ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵉ ⵉⴳⴳⴰ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⴷ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ. ⵔⵅⴷⵎⵜ ⴰⵢ ⴳ ⵉⵎⵙⴰⵏ ⴰ ⵣⴳⵙ ⵉⵙⵜⵏⴼⵄ ⵡⴰⵢⴷⵓⴷ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ. From head of government Benkirane. ⵛⵛⵟⵕ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵙ ⵅⵓⵚⵚⴰⵏ ⴰⵙ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 700 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵓⵍⴰⵕ ⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⴷⵉⵙ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ ⴳ ⵢⵉⵢⵔ ⵏ ⵓⵙⵉⵙ ⵏ ⵚⵚⵉⴷ ⵍⴱⵃⵔⵉ ⴷ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⴷ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ. كانت فرصة كذلك للتحدث عن البرنامج الثاني الذي نحن ⵏⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵓⵣⴳⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⴱⵍⴰⵏ ⵜⴰⵃⴰⴷⴷⵉ ⵍⴰⵍⴼⵉⵢⴰ ⵏⵙⵙⵓⵊⴰⴷ. ⵏⵙⵉⵡⵔ ⵄⴰⵡⴷ ⵅ ⵢⵉⵔⴰⵇ ⵏⵜⴰⵀⵎⵎ ⴷ ⵓⴳⵎⵉ ⵓⵖⵔⴰ. ⴰⵎⵓⵅ ⵏⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⵊⴰⵔⴰⵖ ⴷ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵏⴹⵏ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵎⴰⴷ ⵎⵚⵔⵓⴼ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵜⵉⵏⵏⵉⵜ ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ, ⵓ ⵄⴰⵡⴷ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵏ ⵍⵡⵉⵍⴰⵢⴰⵜ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ. معا. ⵜⴰⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⵜⴰⵃⴰⴷⴷⵉ ⵍⴰⵍⴼⵉⵢⴰ ⴷⴰ ⵜⵅⴷⴷⵎ ⵉ 38 ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵢⵓⵎⵉ, ⴷⴰ ⵜⴳⴳⴰ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵜⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵉⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵇⴹⵓ ⵅⴼ ⵣⵣⵍⴹ ⵙ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵉⵜⵜⵄⴰⵢⴰⴷⵏ ⵙ ⵏⵏⴼⵄ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵅⴼ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⴷ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵉⵢⴰ ⵜⵜ ⵍⴽⵓⵏⴳⵔⵉⵙ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2004. ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵚⵅⵉⵔⴰⵜ ⴱⴷⴰⵏⵜ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⴷⴷⵓⵔⵜ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵓⵢⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⴰⵙⵢⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵛⴰⵔⵛⵏ ⵍⵅⵓⴱⴰⵔⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⵉⵍⵉⵏ ⵣⵉ 25 ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵣⵉ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⴰⵙⵢⴰ. ⴰⵢⵔⴰⵡ ⵣⵉ ⵉⵊⵊ ⵓⵔⴰⵊⵉ ⵏ ⵓⵎⵙⵎⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵓⴱⴷⴷⵔ ⵏ ⵓⵙⴱⴱⴰⴱ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵢⴰ. ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵍⵛⴳⵔ. ⵜⵙⴱⵔⵔⴽ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵚⵅⵉⵔⴰⵜ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏⴳⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴰⵙⵢⴰ ⴷ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵙⴽⵔ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⴷⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉⵢⴰ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵓⵙⵉⵙⵙⵏ ⵙ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵍⵉⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵔ ⵉ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⵎⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵣⵖ ⴰⵙⵢⴰ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴷ ⴰⵡⵉⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵍⴰ ⵉ ⵓⵙⵔⵚⵓ ⵏ ⵓⵙⵏⵉⴼⵍ ⴳⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⴰⴷ. المملكة المغربية تضع أمام الشركاء الآسيويين ⵜⴰⴳⵍⴷⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵔ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵉ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⵏⵏⵙ ⵣⵖ ⴰⵙⵢⴰ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⴱⵉⴷⴷⵏ ⴼ ⵎⴰⵙ ⵔⴰ ⵉⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵉⴼⵍⵓⵜ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⴰⵙⵢⴰ ⵙ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. تصل آسيا بإفريقيا وربما حتى بأوروبا. ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵚⵚⵉⵏ ⵜⴳⴰ ⵣⵖ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⵃⴰⴹⵔⵏ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⵣⵖ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴰⵙⵢⴰ. ⵚⵚⵉⵏ ⵜⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⴰⴷ ⵜⵙⵉⵎⵖⵓⵔ ⵜⵉⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⴳⵔⴰⵙ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵓⵛⵔⴽⵏⵉⵏ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏ. Nous avons toujours une relation complète dans la ⵍⵍⴰⵏⵜ ⴱⴷⴷⴰ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵜⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ, ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ, ⴰⵙⴳⵎⵉ ⵓⵍⴰ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ. ⵚⵚⵉⵏ ⵜⴳⴰ ⵏⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵙⴼⴰⵍⴽⵉ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. Ici, au Maroc, on a fait beaucoup des efforts pour développer la relation de coopération. آسيا أيضا تمثل لنا ⴰⵙⵢⴰ ⵜⴳⴰ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵖ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⵉⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ. ⵎⴰ ⵢⴰⴷ ⴼ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⴷ ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴳⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⴰⵙⵢⴰ ⵉⵃⵍⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵙ ⵔⴰ ⵜ ⵏⵙⵉⵎⵖⵓⵔ. يتزايد من عام لآخر. ⵜⵉⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵖ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴳⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴰⵙⵢⴰ ⵍⴰⵏⵜ ⴷⴷⵓⵔ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⵖ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵙ ⵍⴱⵍⴰⵚⵜ ⵜⴰⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵅⴰⵜⵔⵏ ⵖ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⴷ ⵓⵙⴼⵓⵍⴽⵉ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵔ. ⵍⵎⴰⵏⴷⵓⴱⵉⵢⴰ ⵢⵓⵄⵔⴰⵏ ⵍⵇⴷⵉⵎ ⵏ ⵉⵎⵊⴰⵀⴷⵏ ⴷ ⵍⴰⵄⴹⴰ ⵏ ⵊⵉⵛ ⵜⵜⴰⵃⵔⵉⵔ, ⵔⴼⴰⵔⵄ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ, ⴳⴳⵉⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵢⵔⴰⵡ ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵏ ⵓⵙⵡⵉⵏⴳⵎ ⵏ 58 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵅ ⵔⵄⵉⴷ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵅ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵉⵎⵖⴰⵔ ⵣⵉ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵔⵉⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ, ⴼⴰⴷⵡⴰ ⵛⵄⵓⴷ, ⵖⵉⵣⵍⴰⵏ ⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⵜ ⵏ ⵓⴽⵜⵓⵢ ⵡⵉⵙⵙ 58 ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ, ⵜⵙⵖⵉⵎ ⵍⵎⴰⵏⴷⵓⴱⵉⵢⴰ ⵜⴰⵏⴰⴼⵍⵍⴰⵜ ⵏ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵎⴰ ⴷ ⵉⵏⴰⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵍⴻⵍⵍⵉ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ, ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⴷⵉⴽⵙ ⵕⵕⴰⵢ ⵅⴼ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉⵜⵜⵓⵢⴰⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵄⴰⵢⴷ ⵓⵢⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ ⵣⵉ ⵍⵎⵏⴼⴰ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⴷ ⵓⵣⴷⵓⵢ ⵉⵚⵃⴰⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵉⵢⵔ ⵓⴷⴰⴱⵓ ⴷ ⵓⴳⴷⵓⴷ. نلقن الأجيال الصاعدة الحاضرة معنا اليوم في هذه الندوة العلمية، نلقنها الدروس والعبر المستخلصة من تلك العمليات المقدامة التي قام بها المقاومون الأشاوس بقيادة بطل التحرير جلالة المغفور له محمد الخامس طيب الله ثراه. وعيد الانبعاث. ⴰⵜⵉⴳ ⵎⵉ ⵜⴷⴷⴰ ⵉ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⵜ ⴰ ⵉⵜⵜⵃⴹⴰⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⵉⵎⵉⵏ ⵉⵛⴰⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⵉⵎⵛⵉⵏⵏ ⴹⵃⵃⴰⵏ ⵙ ⵉⴷⴰⵎⵎⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵉⵎⵓⵏ ⵕⵕⴰⵢ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏ ⵉⵜⵜⵃⴹⴰⵔ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵣⵉ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⵍ, ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵜⵜⵓⵛⵉⵏ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ, ⵉⵙⵉⵏⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵅⴼ ⵜⵖⵎⵔⵜ ⴷⴷⵖ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⵉⵔⵛⵎⵏ ⴰⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵍⵍⵉ ⵃⴹⵕⵏ ⴷⵉⵙ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⴷⵔⴰⵙⴰ, ⵍⵍⵉ ⵜⵏ ⵏⵜⵜⵃⴰⵡⴰⵍ ⴰⴷ ⵃⴹⵕⵏ ⴰⵄⴹⴰ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵎⴰ ⵓ ⵊⵉⵛ ⵜⵜⴰⵃⵔⵉⵔ, ⴱⴰⵛ ⴰ ⵏⵔⵙⵙⵅ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵍⵎⴰⴱⴰⴷⵉ ⵍⵎⵓⵡⴰⵟⴰⵏⴰ, ⴱⴰⵛ ⴰ ⵏⴷⴽⴽⵔ ⴼ ⵍⴰⵎⵊⴰⴷ ⵏ ⵜⴰⵔⵉⵅ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⴱⵔⴰⵣ ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰⵜ ⵜⵜⴰⵔⵉⵅⵉⵢⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵙⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵉⵃⵚⵍ ⴼ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ, ⵍⵃⵓⵔⵔⵉⵢⴰ. لنرسخ في نفوس الشباب، الأجيال الصاعدة، حب الوطن والدفاع عنه، ثم لنبين لهم بأن هذا الدفاع لا يقف عند استرجاع الحدود ولا يقف عند استقلال البلد، بقدر ما هو دفاع ومعركة تحرير ومعركة رقي وازدهار بهذا البلد وبمؤسساته وبكل ما يمكن أن يجعل المغرب ضمن الدول المتقدمة في سلم الرقي والازدهار. تحديات كبيرة. ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵣⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵜⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵉⵡⵜⵏ ⵅⴼ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⴰⵎⵥ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⵍⴰⵍ, ⵉⴼⴼⵖ ⴷⴷⵓ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵜⵄⵎⵉⵔ. ⴰⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⴷ ⵉⴷⴷⵉ ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵍⵄⴰⵀⴷ ⵉⵚⵃⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵓⵎⵏⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴳⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰ, ⵉⵍⴰⵣⵎ ⵜ ⴰⴷ ⵉⵎⵓⵏ, ⵉⵎⵓⵏ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵏⵏⵙ. ⵉⵎⵎⵓⵜ ⵖⵔ ⵕⵕⵃⵎⵜ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ 20 ⵡⴰⵙⵙ ⴷⵉ ⴷⴷⴰⵔ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵃⴰⴱⴰⵛⵉ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵉⵎⵖⴰⵔ. ⴰⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰ ⵉⵜⵓⵖⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏⵏⵙ ⴷⵉ ⵙⵙⵉⵏⵉ ⴷ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ. إنا لله وإنا إليه راجعون. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ ⵜⵎⵎⵓⵜ ⵄⴰⵡⵜⴰⵏⵉ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⴰⴽⵙⵉⴷⴰ ⴷⵉ ⵉⵏⵏⵇⵔⴱ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⴽⴰⵕ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⵣⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖⴰⵔ ⴱⵉⵍⵊⵉⴽ ⴷ ⵓⵍⵉⵎⴰⵏ, ⴷⵊⵉⵔⵜ ⵉⵄⴷⵓⵏ ⴷⵉ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⴷⵉⵊⵓⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴷⵉ ⵔⵡⵙⵟ ⵏ ⵛⵛⴰⵕⵇ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵏⵢⵣⵎⵏ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵣⵉ ⵎⵉⵏ ⵎⵖⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵍⴰⴽⵙⵉⴷⴰ ⵢⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵙⵙⴱⵜ ⵏ ⵔⵃⴰⵍⵜ ⵓⵊⵏⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵖ ⵛⵡⴰⵢⵜ ⵡⴰⵀⴰ. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵚⵚⴷⵎⵜ ⵏ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷⵉ ⵔⵄⵎⴰⵕ ⵏⵙⵏ ⵊⴰⵔ 15 ⴷ 16 ⵉⵙⴳⴳⵯⵓⵙⴰ, ⴳⴳⵉⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵄⴷⵓⵏ ⵅ ⵙⵙⵔⴽ ⵏ ⵍⵃⴷⴰⴷⴰ ⵊⴰⵔ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⴷ ⵎⵔⵉⵜⵛ ⵍⵎⵓⵃⵜⴰⵍⵍⴰ. ⵜⵎⵏⵢⴰ ⵓⵜⴽⵏⴷⵢⴰ ⵙⵓⵙⵉ. ⵓⵔⵎⵏ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵜⵉⵎⵉⴹⵉ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴷⴷⵓ ⵖ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵏⵥⵕⵓⴼⵜ ⴰⵔ ⵜⵉⵙⵔⴰⴳⵉⵏ ⵜⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⵓⵔⵎⵏ ⴰⴷ ⴰⴽⵯⵉⵏ ⵙ ⵎⵍⵉⵍⵢⴰ ⵉⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥⵏ ⵣⵖ ⵛⵛⴱⵉⴽ ⵏ ⵍⴰⵎⴰⵏ. ⴰⵏⴰⵡ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴰⵔ ⴱⴷⴷⴰ ⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏⵜ ⵖ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴰⴷ, ⵎⴰⵛ ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⴼⵙⵉⵏ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⴰⴷ. ⵢⵓⵛⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵣⵖ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵎⵍⵉⵍⵢⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⴳⴳⴰ ⴼ ⵓⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⵏ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵉⵃⴹⴰⵏ ⴼ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵖⵔⴰ ⵙ ⵓⵙⴷⵓⵙ ⴷ ⵓⵙⵉⴽ ⵣⵖ ⵜⵉⴹⴰⴼ ⵖ ⵉⵡⵜⵜⴰ ⵙ ⵓⵙⵔⵙ ⵏ ⵛⵛⴱⵉⴽ ⴼ ⵉⵖⵔⴱⴰⵏ. ⵏⵙⵍⵍⴰ ⵉ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ ⵢⴰⴷ, ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⴳⵔ 15 ⴷ 16 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵖⴰⵢⴰⵏⵏ ⴰⴼ ⴰⴷ ⵔⴳⴳⵯⵍⵏ ⵙ ⵣⵣⵔⴱ ⴱⵍⴰ ⵜⵏ ⵏⵓⵎⵥ. ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵃⵜⵜⴰ ⴽⴰⵏ ⵓⵎⴰⵔ ⴷ ⴽⵓ ⴽⵓⵏ ⴰⵙ ⵙⵔ ⵜⵉⵣⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⴽⵯⵉⵏ ⵉⵡⵜⵜⴰ. ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵏⵎⵓⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ, ⵎⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵉⵎⴳⵔⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵙⵙⵅⵛⵏⵏ ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵜⵜⴷⴷⵔⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵜⵍⵏ ⵉⵡⵜⵜⴰ. ⵓⵣⵏⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵛⵛⵉⴽⴰⵢⴰⵜ ⵉ ⵓⵏⴼⵍⵓⵙ ⵢⵓⵎⴰⵏ ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⵉ ⵓⵏⴼⵍⵓⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⴹⴰⵍⵉⵎ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴳⵉⵏ ⵜⴰⵖⵓⵔⵉ ⵉ ⵓⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⴰⴷ ⵓⵍⴰ ⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵓⵔ ⵉⴼⵜⵓⵏ ⵙ ⵜⵉⵏⵎⵍ. ⵔⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵔ ⴱⴷⴷⴰ ⵜⵜⴰⵔⵎⵏ ⴰⴷ ⴰⴽⵯⵉⵏ ⵉⵡⵜⵜⴰ ⵙ ⵎⴰ ⵉⵔⵡⴰⵙⵏ ⵜⴰⴳⵣⵉⵔⵜ ⵜⴰⵚⴱⵍⵢⵓⵏⵉⵜ ⵛⵛⵀⵓⵕ ⴰⴷ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ, ⵎⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴱⴰⵢⴰⵏ ⵖ ⵡⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵎⴰⵔⵔⴰⵢⵏ ⵖ ⵉⵙⵡⴰⴽ ⵏ ⵎⵍⵉⵍⵢⴰ ⴱⵍⴰ ⴰⵢⵜ ⴷⴰⵔ ⵏⵙⵏ. ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵔⴱⴷⴰ ⴷⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ. ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏ ⵙⴱⴰⵏⵢⴰ ⵅⵡⴰⵏ ⴽⴰⵔⵍⵓⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⴳⴳⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⵢⴰ ⴷⵉ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵍ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⵉ ⴽⵉⵔⵓⵏ ⴷⵉ ⵎⴰⴷⵔⵉⴷ, ⵓ ⵜⵏⵊⵃ ⴰⵙ ⴷⵉ ⵔⵎⴼⵚⵔ ⵏ ⵜⵎⵚⵚⴰⴹⵜ ⵜⴰⵥⵔⵎⴰⴹⵜ, ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵎⵉⵏ ⴷ ⵉⴼⴼⵖⵏ ⵅ ⵡⵏⵏⵉ ⵉⵙⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵏ ⵔⵇⵚⴰⵕ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵏ ⵙⴱⴰⵏⵢⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⴷ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵎⴼⵚⵔ ⵉⵜⵜⵡⴰⵚⵏⵄⵏ ⴷⵉ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⵔⵎⴼⵚⵔ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵥⵥⵓ ⴷⵉ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⵢⴰ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⴳⴳⴰ ⴷⵉ ⵛⵓⵜⴰⵏⴱⵉⵔ ⵉⵄⴷⵓⵏ. ⴰⵙⵉⵏⴰⴳ ⵏ ⴷⴷⴰⵏⵉⵎⴰⵔⴽ ⵏ ⵏⵏⴰⵡⵄ ⵍⵉⵊⵜⵉⵎⴰⵄⵉ ⵉⴳⴳⴰ ⴷⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵢⵔⴰⵡ ⵅ ⵎⴰⵎⵛ ⵜⴳⴳⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵏⵓⵛⵔⵉ ⵖⴰⵔ ⵣⵣⴰⵜ ⴷⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⵖⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⴷⵉ ⵉⵙⴳⴳⵯⵓⵙⴰ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵣⴳ ⵡⴰⵎⵉ ⵜⴼⴼⵖ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⵡⴰⵏⴰ ⵏ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵙ ⵓⵙⵃⴹⴰⵕ ⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵚⵚⴷⵎⵜ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴷⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⴰ, ⵅ ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⵕⴼⴰⵄ ⵣⵉ ⵜⵙⵖⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⴷ ⵍⵎⵓⵙⴰⵡⴰⵜ. ⴰ ⵏⵇⵇⵉⵎ ⵔⴱⴷⴰ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵣⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵉ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⴰ ⴼⵙⵓⵙⵏ ⵣⵉ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ, ⵍⵢⴰⵎⴰⵏ, ⵊⵓⵏⵉⴼ ⴷ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ. ⴰ ⵏⴹⴼⴰⵕ ⴰⴽ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⵢⵓⵛⴰ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⵡⵉⵙ ⵙⵜⵜⴰ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⵉⵢⵉⵏ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⵉ ⵅ ⵉⴱⴷⴷ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⴷ ⵟⵟⵓⴼⵓⵍⴰ ⴷⵉ ⵜⴰⵔⵎⵉⴳⵜ. ⴰⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴰ ⵉⵙⵙⵏ ⵍⵡⴰⵕⵛⴰⵜ ⴷⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵖⴰⵎⵙⴰ ⵉ ⵔⴼⴰⵢⴷⵜ ⵏ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⵉⵛⴰⵔⵛⵏ. ⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵢⵓⵙⴼ ⵛⵉⵔⵉ. ⵢⵓⵙⴼ ⵍⵅⵉⵔ. ⴰⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵅ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵏⵎⵉⵍⵉ ⵓⵙⴰⵔⴰⴳ ⵏ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⴷ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵅ ⵜⴰⵔⵎⵉⴳⵜ, ⵉⵙⵙⵏⵜⵉ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⴼ ⵓⵙⵎⵎⴰⵍ ⵖ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ, ⵉⵍⵉ ⵖ ⵡⴰⵀⵉⵍ ⵏⵏⵙ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵡⴰⵔ ⵓⵙⵖⵎⵙ ⵏⵏⴰ ⴼⴰⵢⴷⵜ ⵏ ⵉⵎⵙⵙⵓⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵏⵖⵎⴰⵙⵜ ⵅ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ. ⴷⴷⴰⵡⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⵉⵢⵉⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵍⵍⵉ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⵏⵏⵙ ⴰ ⵏⴽⵡⵡⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵖ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍⴰⵜ, ⵏⴼⴽ ⴰⵙⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵍⵍⵉ ⵎⵏ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵏⵔⴰ ⴳⵉⵙ ⵉⴽⵎⵎⵍ, ⴰ ⵢⵉⵙⵙⴰⵏ ⵎⴰ ⵜ ⵉⴷ ⵉⵇⵇⴰⵏ, ⵎⴰ ⵙ ⵉⵇⴷⵔ ⵉⵙ ⵉⴷⴷⵓ, ⵎⴰ ⵍⴰⵎⴰⵍ ⴳⵉⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⵎⵏ ⵏⵏⴰⵜⵉⵊⴰ ⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ ⴳⵉⵙ ⵉⵃⵇⵇⵇ. ⵏⵍⵍⴰ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵍⵡⴰⵕⵛⴰⵜ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⵉⵢⵉⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ, ⵍⵡⴰⵕⵛⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰⴷ ⵍⵎⴷⵏ ⵖⵉⴷ ⵉⵄⵣⵔⴰⵢ ⴷ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⴷ ⵍⴰⴹⵕⵓⴼ ⵏⵏⵙ ⵎⴰⵊⵎⵓⵄⴰ ⵎⵏ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉⵢⵢⴰⵜ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⴰ. ⵄⵍⴰⵛ? ⴰⵛⴽⵓ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⴰ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵉⵀⵏⴰ ⵎⵉⵃⵡⴰⵔⵉⵢⵢⴰ ⵖ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵡⴰⵙⵉⵟ ⵎⴰ ⴱⵉⵏ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴷ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ, ⴷⴰ ⴳⵉⵙ ⵜⵜⵉⵍⵉ ⵎⴰⵊⵎⵓⵄⴰ ⵎⵏ ⵍⴰⵅⴱⴰⵕ ⵏⵖⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ, ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵡⴰⵙⵉⵍⴰ ⴰⵢⴹⴰⵏ ⵏ ⵜⵜⴰⵜⵇⵉⴼ. ⵙⵢⴰⴼⵓⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵅ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵙⵡⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵓⵎⵙⴼⵍⴰⴷ ⴷ ⵓⵙⵍⵉⵥⵕ ⴷ ⵜⵏⵖⵎⴰⵙⵜ ⵜⴰⵍⵉⴽⵜⵕⵓⵏⵉⵜ, ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵥⴹⴰⵕ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴼⵓ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵉⵍⵍⵉ ⴷ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴽⵛⵎ ⴰⴱⴰⵔⴰⵣ ⴰⴷ. ⴰⵡⵡⵍ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⴰⴷ ⵃⴹⵕⵅ ⴷⵉ ⵍⵡⴰⵕⵛⴰ, ⵉⵄⵊⴱ ⵉⵢⵉ ⵍⵃⴰⵍ, surtout ⴷⵉ ⵍⵡⴰⵕⵛⴰ ⵏ ⵍⵉⵄⵍⴰⵎ ⵍⵎⴰⵙⵎⵓⵄ, ⵙⵜⴰⴼⴷⵅ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ ⴱⵃⴰⵍ ⵜⵜⴰⵏⵛⵉⵟ ⵍⵉⴷⴰⵄⵉ. ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⴷⴷⴰⵡⵔⴰ ⵉⵃⵍⴰⵏ, ⵙⵜⴰⴼⴷⵅ ⴷⵉ ⵣⵉ ⵏ ⵓⵎⵃⴹⴰⵕ ⵓⵊⴷⵉⴷ ⴰⵡⵡⵍ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵣⴰⵣⴷⵉ. ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵏⵏⵉⵅ ⵜⵜⴰⵡⴼⵉⵇ ⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ ⵉ ⵜⵜⴰⵍⴰⵎⵉⴷ ⴷⵉⴳ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ, ⵅⵓⵚⵓⵚⴰⵏ ⴰⵏⵏⴰ ⵓⵛⴰⵏ ⴰⵅ ⵢⴰⵜ ⵚⵚⵓⵕⴰ ⵅⴼ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⵉⵢⵉⵏ ⴳ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ. ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⴷ ⵎⴰⵙ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ ⴷⴷⵓ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ "ⵎⴰⵏ ⴰⵜⵉⴳ ⵉⵟⵟⴼ ⵓⵙⵖⵎⵙ ⵖ ⵓⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⵏⴼⴰⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ", ⵜⵙⵙⵏⵜⵉ ⴷ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ 16 ⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⵏ 28 ⴷⵓⵊⴰⵏⴱⵉⵔ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵙ ⵔⴰⴷ ⵜⵙⵙⴼⵓⴳⵍⴰ ⵙ ⵜⵍⴰⵍⵉⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵄⴰ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⴷ ⵓⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⵏ ⵜⵖⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵓⵙⵎⵎⴰⵍ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵙ ⵔⴰⴷ ⵜⵙⵙⵉⵎⵖⵓⵔ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴷⵉ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⵜⴱⴷⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⵡⵉⵙⵙ 10 ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⴷⵉ ⵚⵚⵃⵕⴰ, ⵉ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴰⵔ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ 24 ⵣⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ, ⴷⵉⵏ ⵊⵙⴷ ⵢⵉⵙⵎ ⵙⵙⵉⵏⵉ ⴷⵉⵏ ⵢⵓⴷⵔⵓⵙⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⴷⵉ ⵜⵖⵉⵎⵉⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵏ ⵓⴱⴷⵓ ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⵣⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ. ⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ, ⴼⴰⴷⵡⴰ ⵛⵄⵓⴷ, ⵖⵉⵣⵍⴰⵏ ⵎⵉⵇⴷⴰⵎ. ⵙ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⵏ ⵓⵃⵡⴰⵛ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⴰⵙ ⵜⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵜⵉⵙⵙ 10 ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⵉ ⵚⵚⵃⵕⴰ. ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵖⵔ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵏⴰⴼⵍⵍⴰⵜ ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵣⵎⴰⵔ ⵢⴰⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵖⵉⴼⵙ ⵉⴱⴷⴷⴰⵏ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⴷ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵏⵏⵙ ⵡⴰⵔ ⵢⴰⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ, ⵉⵜⵜⵅⴰ ⵜⵍⵍⴰ ⴰⵙⵏ ⴳⵉⴷ ⴰⵎⵎ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⴳ ⵜⵉⵡⴹ ⵜⴰⵡⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ 10. ⵜⴰⵡⴰⵍⴰ ⵉⵙⵙⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ. اليوم هذا إعلان ديال المهرجان لواحد المساندة ديال الثقافات وديال السياسات اللي كتعنى بالثقافيات في شقها اللغوي ولا الإثني ولا اللغوي. إذن كتجي هذا الالتفاتة اللي قلت، كيف ما دأب المهرجان دائما على اختيار المواضيع ذات الأهمية القصوى اللي كتحظى بأهمية، إن على المستوى المحلي ولا على المستوى الدولي. ⵉⵙⴽⵔ ⵢⴰⵜ ⵏⵏⵇⵍⴰ ⵜⴰⵜⴰⵇⴰⴼⵉⵜ ⵖ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵏⵜⵜⴰ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵖ ⵍⵎⴰⵙⴰⵔ ⵏ ⵎⴰⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ الأنشطة الثقافية ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵖ ⴷⴰⵔ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ. ⵍⵎⴰⵀⵔⴰⵊⴰⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ عبر الصحراء ⵏⵡⴰⵍⴼ دائما ⴽⵔⴰ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ. ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴳ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵉⵎⵍⴰ ⵄⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵎⵖⵔ ⴰⵡⴷ ⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ. ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵢⴰ ⴷ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵜⴰⵎⵉⵚⵕⵉⵜ ⵄⴱⴷ ⵍⵄⴰⵣⵉⵣ ⵎⴰⵅⵢⵓⵏ. ⴰⵏⴱⴳⵉ ⵖⵔ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⵕⵃ ⵉⵙ ⵜⵓⵛⴰ ⴰⵙ ⵜⴰⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⴰ. ⵍⴼⵕⵃ ⵉⵜⵜⵓⵔⵉⵢⴰ ⵣⴰ ⴷⴰ ⵓⵔ ⵉⵖⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵅⵣⵏ ⵉⵡⴰⵍⵉⵡⵏ ⴰⴷ. هو يرجع إلى حسن تقدير الإخوة الأشقاء المغاربة، النقاد والصحفيين ورجال السينما المغربية، اللي هم معظمهم أصدقائي وزاملتهم وعاملت معهم. فأنا سعيد بزيارتي يمكن السابعة للمغرب، وسعيد بهذه الليلة، وليلة لن أنساها أبدا في تاريخ حياتي. ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵕⵥⵎ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ, ⵉⵕⵥⵎ ⴰⵡⴷ ⵍⴱⴰⴱ ⴷⴰⵜ ⵏ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⴰⵕⵚⵎⵉ ⴳⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵉⵙⴰⵔⵓⵜⵏ. ⵉⴹ ⴰⴷ, ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵖⴰ ⵉⴼⵔⵓⵏ, ⵅⴼ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵎⴰⵔⴰ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵟⵟⴰⵀⵕ ⴱⵏ ⵊⵍⵍⵓⵏ, ⵜⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵢⵓⴽ ⵣⵉ ⵉⵙⴰⵔⵓⵜⵏ ⵢⵓⵎⵓⵏ ⵉ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⴰⴷ. ⵉⵢⴰ ⵜ ⵍⵃⴰⵍ ⴷ ⵓⵙⴰⵔⵓ "ⵉⴹ ⴷ ⵡⴰⵙⵙ" ⵏ ⵓⵎⵙⵙⵓⴼⵖ ⵏⴰⵡⴼⴰⵍ ⴱⵔⵔⴰⵡⵉ, ⴷⴰ ⵔⴰ ⵙⵓⵍ ⴰⴷ ⵜ ⵉⴷ ⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉⵙⴰⵔⵓⵜⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵏⵇⵇⵉⵎ ⵔⴱⴷⴰ ⴷⴳ ⵢⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ, ⵎⴰⵎⵛ ⵜⵏⵏⴰⵕⵥⵎ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⵡⵉⵙⵙ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵍⵡⴰⵜⴰⵢⵇⵉ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵅⵔⵉⴱⴳⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵛⵔⵛ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵏ ⵢⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉ ⴰ, ⵉ ⴷⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵣⵉ ⵔⴱⵄⴰ ⵣⵉⵙⵏ, ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵣⵉ ⵙⵙⵉⵏⵉ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⵜⴰⵏⵡⵊⵉⵡⵜ ⵏ ⵛⵛⵕⴼ ⵏ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⴰ. ⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ ⴷ ⴰⵎⵉⵏ ⴱⵓⵢⵏⵖⵓⵔⵏ. ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵅⵔⵉⴱⴳⴰ ⵇⴰ ⵜⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵡⵉⵙⵙ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⵓⵏⵜⵉⵎ, ⵉ ⵖⴰ ⵜⵙⵙⵏ ⴰⵛⵔⴰⵛ ⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 11 ⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵓⵏⵜⵉⵎ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 12 ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⵓ ⵙ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵜⵔⴼⵉⵇⵜ ⵏ ⵄⴱⵉⴷⴰⵜ ⵕⵕⵎⴰ ⵏ ⵅⵔⵉⴱⴳⴰ ⵇⴰ ⵓⵛⵉⵏ ⴰⴱⴷⵓ ⵏ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵡⵉⵙⵙ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⴰ, ⵉ ⵔⵣⵣⵓⵏ ⵣⴰⵢⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵏ ⵖⴰⵙ ⴰⴷ ⴽⵜⴰⵔ ⵜⴰⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵅⵔⵉⴱⴳⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵉⴽⵎⵔ. المهرجان الدولي للفيلم الوثائقي في نسخته الخامسة، ما حققه أولا هو الاستمرارية، رسخ هذا المهرجان. المهرجان هو متنوع على مستوى المسابقة الرسمية، مسابقة الهواة، ندوة رئيسية، أنشطة موازية، توقيع إصدارات، لقاءات مفتوحة مع مجموعة من المخرجين. هناك تنوع في الدول المشاركة، هناك مجموعة من الدول لم يسبق لها أن شاركت في السابق، مثل النيبال، مثل الدنمارك، مثل الهند، إلى غير ذلك. ⵓ ⵔⴱⴷⴰ ⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⵓⵏⵜⵉⵎ ⵇⴰ ⵙⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⵏⵙ ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵃⵙⴰⴱ ⵜⴰⵏⵡⵊⵉⵡⵜ ⵏ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⴰ, ⵓ ⵎⴰⵎⵛ ⵙⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⵣⴳ ⵓⵎⵙⵙⵓⴼⵖ ⴰⵜⵓⵏⵙⵉ ⵀⵉⵛⴰⵎ ⴱⵏ ⵄⵎⵎⴰⵕ ⴷ ⵍⵎⵓⵏⵜⵉⵊ ⴰⵜⵓⵏⵙⵉ ⵄⴰⴷⵉⵍ ⴽⵙⵉⴽⵙ. أعبر على فرحتي وسعادتي بأني أكرمت في هذا المهرجان، وهذا يضيف لي يعني شيء في رصيدي، ويصبح إلزاما ولزاما علينا نشعر بأننا سنواصل أكثر فأكثر في دعم صناعة الفيلم الوثائقي هنا في المغرب، والمنتجين والمنتجات والمخرجين والمخرجات. تو عمري 55 سنة، وهذا التكريم الأول في حياتي، وإن شاء الله يفتح الباب المجال آخر في الإنتاج والمثابرة في ميدان السينما الوثائقية. تعرف، ميدان صعب، النوع هذايا السينمائي الخاص اللي يواكب الواقع ويحاكي الحياة، ولهذا التتويج هذايا أنا نعتبره اعتراف بالمجهود هذايا الكل اللي قمت به. ⴳ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⵓⵏⵜⵉⵎ ⴷⵉ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙⵙ ⵅⵎⵙⴰ, ⵇⴰ ⵙⵙⵛⵏⵏ ⵡⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⴳ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⴽⵉⵎ ⵉ ⵖⴰ ⵜⵉⵅⴹⴰⵕ ⵎⴰⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵓⵏⵜⵉⵎ ⵖⴰ ⵢⵉⵙⵉⵏ ⵙⵜⵜⴰ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⴰ ⵉ ⵉⴱⴷⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⵓ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵖ ⵖⴰⵔ 23 ⵣⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵙⴱⵔ ⴽⵉⵙ ⵉ ⵖⴰ ⵜⵉⵔⵉⵎ ⵣⵉ ⵔⵃⴰⵔ ⵙ ⵉⵊⵊⵏ ⵖⵡⴰⵏⵉ ⵛⵡⴰⵢⵜ ⵏ ⵜⵛⴽⵏⵉ ⵓ ⴷⵉⵔ ⴰⵎⴰⵏⴷⵔ ⵀⴰ ⵏⵙⵓⵍ.